بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة، غريب يا مظلوم كربلاء، ما خاب من تمسك بكم وأمن من لجأ إليكم، يا ليتنا كنا معكم سيدي فنفوز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الحسن والحسين ريحانتاي من الدنيا وسيدا شباب أهل الجنة. ئیمام حەسەن و ئیمام حوسێن عليهما السلام دائما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وە یەک حەدیث فرە جار جەمیانەو کەد و بەعسیان کەد. یعنی، مەسەلەن، ئەگە تواد بەعس بکەد وەبان ئیمام حەسەن و ئیمام حوسێن، ئشت نەدیانە بان شان، ئشت: نعم الجمل جملكما، ونعم الراكبان هما، وأبوهما خير منهما. یەک جا ئشت: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. یەک جا ئشت: الحسن والحسين إمامان قاما أو قعدا. یعنی، دائما وەختێ بەعسیان کەد، يقرنهم بحديث واحد، وە یەک حەدیث جەمیانەو کەد. بەعتی بشت: ولداي، الحسن والحسين ولداي. دی نیەکەدەی دوو حەدیث. ئەحادیث هەس خاص، مەسەلەن، وە ئیمام حەسەن: الحسن ورث هيبتي وسؤددي. و ئەحادیثیش هەس خاص وە ئیمام حوسێن عليه السلام: أحب الله من أحب حسينا. بەس فرە جار دوینید یەک منزلە و یەک فضل دیرن. خوەی ئشنە پیان، لقبیان ئشن ريحانتا رسول الله، سبطا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. دائما یەک منزلە و یەک شەئن دیرن خاص. ئیمە، یعنی، ئمڕوو ئەی رووژە ئشنە پی مخصصە لە ئەیام عاشورا و ئەیام محرم وە قاسم ابن الإمام الحسن. یەک مقدمەی وەبان ئیمام حەسەن عليه السلام بەعس کەیمن، باعتبار ئیمام حەسەن مەظلومە و کەم بەعس کریەدن. و دوینیدن ئەوانەی موالین ئەرا ئیمام حەسەن ظلمی کردنە، اعتراض کردنەسە بان صلحەگە وەل معاویە. و دوایە وە، مەسەلەن، دوینید ئیمام حەسەن عليه السلام تواسیە بیشتە پی حالیان بکەد، نەتواستنە حالی بون، فرە کەس لەلیان نەتواستنە حالی بون. یەک شەخسیگ، مەسەلەن، تیا تا زەمان ئیمام الباقر، ئشدە پی: ولما صالح الباقر. خۆ ئیمام الباقر عليه السلام ئشت: نحن حجج الله على الخلق، و بەعس کەد رسول الله و أمير المؤمنين، جا ئشت سیدە فاطمە زا، و ئیمام الحەسەن. ئشت بوسە ئیمام حەسەن باعتبار حجة الله على الخلق. چە عجب، كيف صالح معاوية؟ ئەرا وەل معاویە صلح کرد؟ ئشدە پی: يا هذا، ئەگەر ئیمام عليه السلام لم يصالح معاوية لوقع أمر أعظم من ذلك. تو نیەزانید، ئیمام زانن تشخیصی کردیە، أمر أعظم من ذلك. ئیمام حەسەن خوەی بەعس کردیە، وەتیە: معاویە، لو لم أصالح معاوية لكتفوني وسلموني إليه أسيرا. یعنی، یەک محاولەی دیرد معاویە، ئەرا ئەی نەزعە دیرد معاویە، حەز کەد ئیمام حەسەن ئەسیر بکەد، باعتبار خوەی و باوگی ئەبو سفیان لە فەتح مەککە رسول الله وە دەس ئیمام علی ئەسیریان کردیە. دەسیان بەسان و هاوردنە لای رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وەتە پیان، قسەگە دریژە: ما أصنع بكم؟ وتە: اصنع، افعل كما يفعل الكرماء. أقول كما قال أخي يوسف: لا تثريب عليكم اليوم، بەس وە شەرتێ، فاذهبوا أنتم الطلقاء. طلیقە، دائما ئشتە پیان الطلقاء. لذلك السيدة زينب سلام الله عليه لە مجلس يزيد بن معاوية ئشدە پی: يا ابن الطلقاء، هوە طلیقین، ئەسیر بینە، رسول الله طلقدان کردیە. یعنی، حالدان حال عەبیدە. عەبید چوین عەبدە وڵی کەیدن، ئەسیریش ئەلواس وەخت تەڵقی کەیدن. ئەسیر دارالکفر نیانە، ضد رسول الله بینە صلى الله عليه وآله وسلم. فدوینی دائما حەز کردیە، پارە دایە، مؤامرات کردیە، دەسائس کردیە، يحيك الدسائس، جواسیس دیرێت ناو جێشەگەی ئیمام حەسەن عليه السلام، ناو جێش ئیمام حەسەن ئایە ماتی اغتیال ئایەم بکات. و قیادەگان سەندیە وە پارە. یەکی هەس ئشنە پی عوبەیداللە بن عەباس، ئەو عوبەیداللە بن عەباس، ئەیە قائد جێش ئیمام حەسەن بیە. معاویە وعدە دایەسە پی 2000 درهم، هەزاریگی مقدمە و هەزاریگی وەخت عەبر کە چدا ئەو دیم، یعنی جێشەگە وڵ دە جیە و بەنێ پی. یعنی حەقیقەتەن لێوا ئەی قەضایەیلە دەسائسە و ئمور مخابراتی و نفاق، هی تربیەت بەنی ئومەیەس لە ئەسڵەو، خصوصاً تربیەت معاویە و غێری باوگیشە. ئیسە دونی لەی عەسرە متمثلە وەکی نفس چیش ئیسرائیل. ئیسە دونی قبل ما دەس بکەێ بی حرب وەل ئیران، سەدان جاسوس زەرع کردیە، نێزا مسەیرات بردێسە ناو، پارە داسە بعض قادەی بکەفنە وەلیەو. حقیقەتەن یعنی وەی شکڵە ئەرا بەس فی سەبیل تضعیف محور مقاومە بکە. خدا سبحانه وتعالى یلیس، محور مقاومە بالعکس، کەفنە حرب و ندامەت کیشان. ئەوەڵ ڕۆژ، ئەوەڵ لەحظە سید خامنەی دەرچی وت تەرە یلمیان ندامەت بکیشن. و سبحان الله قسەگەی سید صح دەرچی، ندامەت کیشان لە ئەخیرە. و عموماً ئیمام حەسەن عەلەیهی سەلام ئەسحابی وەک ئیمام حوسێن نەوینە. ئیمام حوسێن ڕاس کەم بینە، کار نیە لای کەم و فرە، کار ها لای ئخڵاس. ئیسە تو تەمشا بکە چەنی مخلص بینە وەل ئیمام حوسێنە. تەرە ئەوانە موجود وەل ئیمام حەسەنە وەلەو عەدەدیان فرە بیە، ئشت كانوا يكرهون القتال، ڕوایەگە ئشت. فە نەتوێنسە ئیمام حەسەن شەڕ وە پیان بکەت. بەس ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام وتێسە پیان بچن وە مخیرن، وأنتم في حل من بيعتي، هەڵسیانە گیرستنە علی آخرهم. قسمیان خویان خسن بان پای ئیمام حوسێن، وتیە ما قيمة الحياة من بعدك. ئەی نەوع ئەسحابە تەرە گشت کەسی نەیاشێسەی. ئیمام حوسێن، خدا سبحانه وتعالى تەهیە ئەرا ئیمام حوسێن کردیە. فدائما ئنسان نەیەت مثلاً ظلم لە ئیمام حەسەن عەلەیهی سەلام بکەد و باد بەعس بکەد، والله ئیمام حەسەن لێوا، ئەو مثلاً صلح وەل معاویە. ئیمام خاستر زان لە من و تو. چون زان ئیمام خاستر؟ ئیمام معصومە. مثلاً رسول الله وەختە ئەیکوەیەکی وشت ريحانة من الدنيا وسيدا شباب أهل الجنة. قرآن کریم ئشد ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، جا ئشد فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا، یعنی مبشرە وە جنت، خاص. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، ئیمام حەسەن مەشمولە. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ئیمام حەسەن مەشمولە. هەیە گشتی ئایات قرآنیە، هەیە گشتی خاصە ئەرا ئەهل البەیت و ئیمام حەسەن مەشمولە. یەکیگە لە أصحاب الكساء، منزلەتی وەک منزلەی ئەهل البەیتە، گشتیان فەرق نیەکریان. فە تو نەیە یەک مەو جانبیگ لە مەوضوعەگە بەید و ئەو جانبەگان هیلید. ئیمام حەسەن مەجبورە وەل معاویە صلح بکەدن. ئیش لوقع أمرا عظيما، چشتی تر بیادن. ئەو یەک ڕوایش أبقيت على الثلة الباقية، خاص. والدليل على ذلك ئیشت لە استشهاد ئیمام حەسەن عەلەیهی سەلام ساڵ 50 هجری تا 60، 10 ساڵ کەت. ئەی فترە ئیمام حوسێن عەلەیهی سەلام وسکوت بی لەبان بەنی ئومەیە. نا وسکوت بی یعنی بیلدان و ئیسراحەت خوەیان هەرچە بکەن، دەرنەچی ثەورە وە بانیان بکەت. مع العلم تەرە ئایەن بی ئەرای نویسا وت: ما تقول نخرج على ابن آكلة الأكباد ابن هند، یعنی معاویە لە حکم بی. وت: إن بيني وبينه صلحا لا ينبغي له، أو بيني وبينه عهدا لا ينبغي له أن أنقض العهد، لأن خدا ئشد أوفوا بالعهود. من عهدی دیرم وەگەل معاویەوە، نیەتوام نقضی بکەم. خاص، عهدەگە کی کردەی؟ ئیمام حەسەن کردەی یا ئیمام حوسێن؟ نە، عهدەگە ئیمام حەسەن کردێسەی. بەس ئەرا ئیمام حوسێن لێوا ئوشێت؟ آخر لأنه نفس المنزلة ونفس المرتبة. بەس وەختە معاویە مرد، علیه ما علیه، نیەتوام لەعنی بکەم، و یەزید هاتە حکم و بەیعە لە ئیمام حوسێن تواست، نا موقف اختلاف کردن. بەیەش خویان شەرعیە دانە ئیمام حوسێن دەرمشت لەبان بەنی ئومەیە. تەرە ئیشت تەمهید ئەرا ثەورە ئیمام حوسێن، ئیمام حەسەن کردیە. چون تەمهید کردیە؟ شەرعیە داسە ئیمام حوسێن برای، سلام الله علیهم. لە بنود صلح وتیە: ئەما معاویە حکم، ئەگە معاویە بمرێت من تێمە حکم، ئەگە من موجود نەوم ئیمام حوسێن برام تێدە حکم. و معاویە قبول کردیە وەی شروطە. و شهود ئەبانی، مجموعەی شهود ئیسلام نیانە، گشان شهادی لەبان ئەی عهدە. وتیە: دوای تو موجود نەو، من موجود نەوم، براگەم تێدە حکم، ئیمام حوسێن. ئەرا ئەوە یەزید ترست، ئشت بەیعە لەلی بووان زوی ئەرام کەلی بکەن، لأنه ترست، شەرعیە نیەسی. فە ئنسان دائما تسارع نەکەت لە ئەحداث، تسارع نەکەت لە چشتی شەنەفدەی. خاص تەمشا بکەت، خاص تدقیق بکەت، مواضعەگان لە گشت ناحیەگە بخوەنەت. ئەنجا تەمشای فەضل ئیمام حەسەن و ئیمام حوسێن، چیش تافهیگە، ئیمام عەلی قبول نیەکەت تو ناوی وەل معاویە وە بارێ. ئیشت: أنزلني الدهر حتى قال الناس علي ومعاوية، تو تەیت خەیدیانە وەل معاویەوە. چینەرا یەک وساننی و ان شاء الله تێینە و تەکمیلەی بەحسەمان کەین وە بان ئیمام حەسەن و قاسم بن الحسن ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ئیمام حەسەن سەلام اللە عەلەیه مەحەبەی خاسی داشتیە لە رەسوڵ اللە و ئەهل البەیت. ئەبەد رەسوڵ اللە ناتیە فەرق بکەد بین ئیمام حەسەن و ئیمام حوسێن. بالعکس، دائما ذکریان و فەضلیان وە یەک شکڵ بەعس کریایە. و کەذالک ئیمام حوسێن عەلەیه سەلام ناتیە نەقض ئەو سولحە بکەد کە معاویە کردێسەی. 10 ساڵ سەبر کرد لە بەنی ئومەیە، بەعسی کردیمن لە قسم یەک. و ظلم ئیمام حەسەن فرەس، مەظلومیەتی فرە فرەسەن. مەظلومیەت ئیمام حەسەن لە جنازەگەی و دەس کرد پی لە حەیاتی، لەو سەمە خواردەی. وەختە سەمەگە خواردیە، ئیمام حوسێن وتیەسە پی کی لێوا کردیە، انتقام بکەم لەلی. وتیە أخي بحقي عليك، قەسەمی دایە. وتیە قەبول نیەکەم مقدار مەحجەمە دەم. ئەو کەس وەختە حجامە کەن خوین لەلی کیشن. چەنی کەمە؟ وتیە قەدر ئەوە خوین نەڕشنید. من قەبول نیەکەم. مأمورم بأنه کارم بکەفدە عرصات القیامە. الحكم الله سبحانه وتعالى والظهير محمد، ئەو وەختە لە عرصات القيام يبطل المبطلون، لای خودا سبحانه وتعالى کار من کەفدە لای خودا خاس. وەختە جنازەگەیش بەنەی ظلمە چەس تا ئیمام حەسەن، وەی شکڵە ئومەت محمد، ئومەت رسول الله، يدعون أنه من أمتي، ئەی تعاملە وەل ئیمام حەسەنەوە بکەنیشن، حتی سەهم دانن سەر جنازەگەی، جنازەی ئیمام حەسەن عەلەیه سەلام. ژنەگە یارو سە ناوی باریمن 100 نەفەر دیفاع لەلی دکەد. ها، تائفیە خاس، تو تیەید مەڕوان بن حەکەم وەل دەو قسە کەد، های تاریخ بەعسی کەد. وتیە بچو بڕەس، توان ئیمام حەسەن دەفن بکەن لای جەدی، لو دفنوه عند جده لأذهب بشرف أبوك وصاحبه، باعتبار دەفن کریانە وانە. نەیل ئیمام حەسەن بڕەسد لای جەدی. وتیە دی خلاص جنازەگە دەرکریا، وتیە یە بەغلەگەمە ها، بچو سواری بە، مەڕوان بن حەکەم ئشد بچو منع بکە تا بڕەسی لە پیان. لذلك وەختە تیەدن ئشد ئەو ڕوژەگە ڕوژ جەمەل بی، ئەمڕوو ڕوژ بەغلەس، قاتر، یانی ئشنە پی وە کوردیە. ئشد ئەو ڕوژە جەمەل و ئەمڕوو ئەیە خۆیان وشنە پی. و منع کردیە، وتیە لا تدخلوا في بيتي من لا أحب. عموما ئیمام حەسەن عەلەیه سەلام خوەی تەمهید کردیە را ثورەی ئیمام حوسێن و ڕەسید دیرد لە کەربەلا. کوڕەگانی گشتیان مشارکن. دوینی حەسەن المثنی جەریح بیە و دەسی بڕیایە لە هوشەو چیە. دواخر هاتنە دوین ڕەمەق، هاتنە سەری بڕن. ئیشت یەک جەماعەتی تەشەفوع رای کردنە لە کوفە، وتنە یا بەسیە مەعرەکە وسیا و دەسی بڕیایە. بردنەسەی لە کوفە علاج کردیە. و یەکی تریش هەسی بیچک ئیمام حەسەن عەلەیه سەلام لە ئەولادی بریایە ئەسیر. یەکی لە کوڕەگانی عەبدوڵڵا ناویە لەوە ئیمام حوسێن عەلەیه سەلام کەفدن. دوینە توان بێنە لی مەجمسە جەمەو بینە ئشد أفلت من الخيام، ڕا کرد و دوینە ابن أبجر، بحر ابن أبجر تواد وە شمشیر بێت لە ئیمام حوسێن عەلەیه سەلام. ئشدە پی يا ابن الخبيثة أتريد ضرب عمي بالسيف؟ توای مامەم بکوشید وە شمشیر؟ ئیشت بۆر کردە لای و شمشیرەکە دا لە دەسی، ئیشت دەسی بڕیا، نیشتە باوش ئیمام حوسێن تا شەهید بی. قاسم عەلەیه سەلام دوینید لە ڕوژی قرایە تەخسیس کردنە و مقاتل بەعسی کەن. ئەرا؟ ئیشت لأنه لم يبلغ الحلم، و ئیمام حوسێن ترسیایە لە بانی نەتواسێ حەرب بکەد، بەس خوەی اختیار کردیە. ڕوایەگە ئشد ڕقعەی لای بیە و نوسانن. وتیە باوگی وەسیەت رای نوسانیە، وتیە بني قاسم إذا ما وجدت عمك وحيدا فإذا لا تقصر في نصرته. ڕوایەت هەس ئشت نە خوەی اختیار کردیە، وتیە من توام وەل شەهیدەگانە بووم. فلذلك ئشن قاسم عەلەیه سەلام دەرچیە ڕوژ عاشورا دەمچەوی وەک مانگ بیە. تەمشای کردی حەمید بن مسلم ئشت خرج عليهم صبي، پیاوی مناڵی دەرچیە رایان، لم يبلغ الحلم، يبلغ الحلم معنای چەس؟ یعنی عمری 11، 12 ساڵە، لەی زیاتر نەویە. عليه قميص وإزار، یعنی ملابس، حتی درع لەوەری نەویە. سەیف وە دەسی بیە، ئشت كان يضرب فيهم يمينا وشمالا وهو يقول، یعنی قسە مرجزە داشتیە، طبعا ئەی ئەراجیز و قسە کردن لە ساحەی معرەکەیە، بەس ئایەمە ئازاگان کەنەی، شجعان کەنەی لە لای عەرەب. وتی: إن تنكروني فأنا نجل الحسن، بزان بەعس ئیمام حەسەن کردیە. خاف لەوانەیە وە تەمشام کەین، من ئەمرم بیچگە، توانین ئنکارم بکەین، بشینە یە کیە، من خۆم تعریف خۆم کەم، ئشم من کیم؟ إن تنكروني فأنا نجل الحسن، سبط النبي الهاشمي المؤتمن، هذا جدي الحسين كالأسير المرتهن، بين أناس لا سقوا صوب المزن. ئشت كان يقاتل قتال الشجعان وإذا به نعلەگەی بڕیایە. نعلەگەی بڕیایە، دانیشتیە نعلەگەی خاس بکەد. أرباب المقاتل، ئەوانە مقتل نویسن، ئشت قەس کلمەی جوانی با اختیار کەن، ئشت وكان لا يزن الحرب إلا بمثله، ساحەی معرکە و دوی لە قەدر دان نەعلەگەی حەساو، یەک حەساو ئەرای کردیە، و ئللا ئەگەر جەبان بیاتاد، بترسیاتاد لە سەیف، نەنشتیاد نەعلەگەی خاس بکەد. وەختە نەعلەگەی خاس کردیە، بن نفیل عەدویگە، وەتیە: لأثكلن عمه، مەگەر باوگی بکەمە گیرەوە. هاتیە والعياذ بالله لە پیشتەو و سەیف داسە بان سەری، ئشت قاسم لەو لەحظە قیرانیە: عم يا أبا عبد الله أدركني. شەی ئمام حسێن هاتیە، ئشت حرقە داشتیە لای ئمام حسێن، تەمشا کردیە قاتلەی کیە، فقتل قاتله، قاتلەی کوشتیە. نشتەسە بانی وەتیە: عم، یا قاسم، صەعبە ئەرام دەعوەتم بکەید، أن تناديني فلا أجيبك، جواوت نەیەم، أو أجيبك فلا ينفعك جوابي، یعنی من جواوت بیەم بەس ئستفادە نیەکەید. دانشتیە تەئبینی کردیە، سەی ناسە باوش، دواخر هەڵی گردیە هاوردیەسەی را مخيم الشهداء، خەیمە رەنگ کەسەرش ئیشان جەمەو کردیە ئمام حسین علیه السلام. نشتیەسە بین خوی و علی الأكبر، ئشت یەک جا وەتیە: وا ولداه، وا قاسماه، یەک جا ولدیە وەتیە: وا ابن أخاه، عفوا، وا ابن أخاه، وا قاسماه، یەک جا وەتیە: یا وا ولداه، وا أكبراه، و گیرستیە. دواخر ژنەگان هاتنە، ئمام حسین علیه السلام وە جا هیلستیە، هیلستیەسەی جیە وەرا عزا و گیرستنە زەینەب و دایگی رەملە و لە خەیمەگە دەرچیە، ئەوانە تەکمیلەی عزاگە کردنە. قاسم علیه السلام دونیدن یەک مەجالیگ بردیە لە واقعەی طەف، یعنی لە روژەگان یەی روژ ئەرای تەخسیس کەن، روژ 8 ئەرا قاسمە و شموع، موم ئەرای کەن و سینیە ئەرای نەن، وشنە پی عروس قاسم. طبعا ئەی خوی موروث شیعیە، موروث أهل البيت، یعنی موروث أتباع أهل البيت. طبعا أهل البيت مظلومن، چرایان بکەید کەمە وە حەقیان. ئایا قاسم لە کەربەلا ژن خوازیە؟ نا، نەیریمن روایەی صح. بەس باعتبار ئشت نیە ئەمری بیچک بیە، لم يبلغ الحلم و شاب بیە، ما بین الطفولە و بلوغ بیە، حەز کردیە ئمام حسین علیه السلام سکینە رای بخوازێد، بەس نەویە، یعنی نیس، یعنی عرس، سوور نەیاشتنە لە کەربەلا. ئەی سینیە ئەرای کەن ئەی محبەس، محبەتە ئەرا قاسم. و یامە یامە عاڵم لەی سینیە، لە سینیە ئەرای ئمام، ئەرا قاسم کریایە و ئەی شەمع ئەرای کریایە، یامە یامە عاڵەمەگە مەراز خوەیان حاصل کردنە وەی. حەقیقەتەن، یعنی، ئەهل البەیت حەز کەن، مەظلومن، توی یەک مەجموعەی عاڵەم ظلم لەلیان کریە، تاریخ نویسانن گیشی ظلم لەلیان کەت. حتی ئیسا طواغیت حەز نیەکەتە سەوتی ئمام حسین، حەز نیەکەت ئەهل البەیت. تو تێ سینی کەیت، ها، و بەعسیان کەیدن و لەوا نەشری کەید. ئەی ئەهل البەیت حەز نیەکەن، حەقیقەتەن ئەهل البەیت وەپیان خوەشە. فە ئیمە دائما حەریسیمن ئەی مەوروثەیلە لە دەسمان نەچدن و تەشجیعی کەیمن حەقیقەتەن. و روایە صحەگەیش ئەرا عاڵەم ئیشیمن. روایەس، من ناتمەسە لە لای بەرنامج مختصرە معالەجەی قەضیەی تاریخی بکەم، بشم ئایا بیە یا نەویە، بەس نا، روایە صحەگە را عاڵەم ئیشیمن، من نایمن استغفال عاڵەم بکەیمن. عرسن سوور نایشتنە لە کەربەلا. بەس لەوانەیە ئمام حسین نیەتی بیە، لأنه شاب بیە، بیچک بیە. وكأنما قاسم بیچکترین شەخسە، نە لە شەهیدەگان، شەهید هەس لە قاسم بیچکتر، بیچکترین شەخسە شەڕ کردیە لە ناو دەس ئمام، لە بەراوەر ئمام حسین علیه السلام. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.